शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। करे, काले पटेल बा के जीमणो थो नी आपणे? हाँ थो। तो जीमवा गयो थो, नी गयो थो? अरे एक नंबर रसोई करी गयो, क्वालिटी ना यार, गुलाब जामुन ही गुलाब जामुन गली गयो हूं तो। कोई बात नहीं। पड़ंग खाई गयो। पान दशे तो खल्याम भैया है तो चाशनी, चाशनी भी कितना तेरी कई यार चीज भी है नी, कई काम करो नी। लाना पड़े, नहीं जाता हो। लाना पड़े, घर का ने कौन दे पछे। कौन, आपणे रोहित कंदोई थो कई? हाँ, वही तो थो। नी, हव करे रसोई, एक नंबर क्वालिटी रसोई करे हो। खाली कई पसीनो रेला आवे, जदी बली में नाखी गयो तो वेगा चाशनी वाशनी, पण बढ़िया करे रसोई। अरे वो सब छोड़ तू। ना पछे चोरी हुई गई। कई बात करी? जदी कई। कोई चोरी करी गई? हाँ, जीमणा में तागा जान बाल्टी ही चोरी ग्या मनक। कई बात करी? नी छोड़िया वणा ने। ये, यो देख, फोन में बताऊं थने। बता। ये, यो ऐप है। कई नाम है इनको? यो नीमच मंथन ऐप है इनको नाम। कई बात करी, अण में सब मालूम पड़ रही? सब टोटल जानकारी मालूम पड़ जाए, ए टू जेड, कौन मरी रयो ने कौन जीवी रयो ने कण के मांडा है ने कण के गोनिया है, सब मालूम पड़ जाए इनमें। बता नी, बता नी। ये, यो देखो। हेलो दोस्तों, तो आज आप देख सकते हैं बरूखेड़ा में इतनी मोटियार चोरी हुई है कि दिन पे दिन इतने चोर आ रहे हैं। ये देखो, क्या चोरी किया भाई साहब आपने? गोल गोल मीठे मीठे जामुन चोरी किए मैंने। चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। देख सकते हैं आप, भारी भरकम मात्रा में चोर आ रहे हैं। देखो ये चोर एक और आया, क्या चोरी करके ले जा रहे हो? सेव और नुक्ती। ये थाकी तो सेव नुक्ती, ये चाना कहाँ ले जा रहे हो? चाना भी साथ में ले जा रहे। अरे निकरो, निकरो, चलो आगे बढ़ो। तो देख सकते हैं आप, इतनी खतरनाक चोरी हुई है कि इन्होंने सेव क्या, चाना का चाना तक नहीं छोड़ा। है कौन? कां, ई तो थी हो नी, पीरो शर्ट थाको। कोनी, कोनी, वो तो यो मारे थोड़ो उगड़ियो उगड़ियो है, वो तो वणको तो कतरो गेरो कलर है वणको तो, वो थोड़ी मूं हूंगा। वो तो दूसरो है मनक, दूसरो। आगे बढ़ा तो वीडियो ने। ले, ये देखो। हाँ यार, गुलाब जामुन का गुलाब जामुन ली जई रया पण। खोपरा पाक तो जेब में भरी ले आएंगे यार। देख, माँ श्रीखंड दे रो देख। श्रीखंड। करे, अण में तो यूं दी दी वेगा न्यूज, ऐसी थोड़ी वेगी। खुद गया था न्यूज देवा बल्ले। कोई बात नहीं। अखबार में तलक छपियो नी, यो यो। तो मतलब आखा गाम ने मालूम पड़ी? आखा गाम ने कई करे, पूरा नीमच जिला ने मालूम पड़ी। सॉरी। गाम कटे लागे। यो नीमच मंथन ऐप है। हाँ। अण में अपने अपनी दुकान को एड भी दी सका आपी। कोई बात तो नहीं। एक महीना तक एड बताया करे ये अण में। हैं? हाँ। धनाधन सालिया करे महीना। धनाधन, भड़ाभड़ साले, को धनाधन भी करे। मने भी अण में एड दीदो थो। हाँ। के वावण हो गई है, वावा के बल्ले संपर्क करो। कोई बात नहीं। बस कई थोड़ो रोड़िया को दीदो थो मने अण में। हाँ। जो 150-150 में लागी ट्रालियां। कोई बात नहीं। अरे। तू रोड़िया भरवा ग्यो? अरे, कई है यार, काम तो करनो पड़े नी यार। भाई, करो यार, घर बैठा नहीं, पर ऐप जोरदार है यार, कई भी को थी। फोन ऐसा आया हमारे के धड़ाधड़, धड़ाधड़, फोन गरम हुई गयो, ने यो फूट फूट हुई गयो, डैमेज हुई गयो, देखो यार। हाँ, ये, ये, यो डैमेज हुई गयो यार। हाँ यार। क्वालिटी बंगाल की फेंको अरे, मने फोन अतरा आया नी, ऐप में वो एड दीदो मने। बट रोड़िया खंडे फेंका तो नी के? अरे, यूं मत करो यार, अब नयो मोबाइल है, बना ली लीदो। नौकर लिया दीजिए। कई करो। कई, मूं कई के रो। कई? नीमच वाला ने तो नी, हर एक ने ऐप राखणो चावे। कोई, हाँ, या बात तो सही है यार। कां के अण में पल पल भर की खबर आई री। घर बैठा। जणी वखत आई री यूं। ये मोबाइल खोल लो, या खबर है, या खबर है। जदी कई, पड़ांग पड़ांग नोटिफिकेशन आएगा। हाँ। मारे करूँ डब देगा हाँ, ना। करो ना आगे भी। जो ते यो डाउनलोड हुई तो। बीजा वाला ने, ई किधर करेगा लोग? अरे, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी राखी नी। अच्छा, वटे थी वी जागा कई? वटे थी वी जागा जो नी। जोरदार काम। हाँ। ये बापड़ा कौन वटे? हाँ, वणा ने ध्यान नी पड़े तो डायरेक्ट लिंक पे क्लिक कीदो ने यो ऐप खुलियो। बढ़िया हो नी। मारो भी वो अपने वो आनी हूँ, कई के वणे यार, वो हैप्पी बर्थडे आनी हूँ, बड्डो आ, कई हाँ। हाँ, हाँ। वई रो मारो। तो मूं भी दी दूं अण में। हाँ, दी दीजो नी। मनक नी मागा, अतरा मनक आगा। हाँ। रसोई कम पड़ जाणी सावे, यूं गुलाब जामुन खुट जाणा सावे। बस यार, पटेल बा जूं नी वेणो सावे यार। दामा दामा ले जा हमारा गुलाब जामुन का यार। एक बात रहेगी। हाँ, मूं एक बात तो कहनी भूली गयो। हाँ, को नी। के अपने यो कई के वणे, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। ने मने फॉलो कर लीजो अलग थी। ने ब्लॉक करो नी ज्यादा से ज्यादा। अरे मने तो फॉलो करनो पड़े यार। ब्लॉक करो, हटाओ, बीमारी हटाओ। तो दोस्तों, हाँ, चला, चला, चला। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं, आज बहुत बड़ी चोरी हुई है हमारे यहाँ और दिन पे दिन इतनी बड़ी चोरी होती जा रही है। बापड़ी रांड को निकले नी, मूं बोलूँ हूँ तो निकल ग्या। चल, चल कर। हेलो दोस्तों, तो आप देख सकते हैं आज कितनी बड़ी चोरी हुई है बरूखेड़ा में। और देखिए, हमारे पीछे से चोर निकल रहे हैं। भाई साहब, क्या चोरी किया आपने? गोल गोल मीठे मीठे जामुन। एक पड़ी रेपड़ी बापड़ी रांड का। अच्छा, बोल रहा हूँ।